Туннэ, 8-тӥ феврале, Россия наукалэн нуналыз пусйиське. Солы сӥзьыса Удмуртиын азьланьтӥське тодослыко арня ужрад. Со витетӥ арзэ ортчытӥське ини. Ужрад луонлык усьтэ тодосчиослэн ужъёсынызы тодматскыны, егитъёс, пиналъёс пӧлын наука удысэз вӧлмытыны. Кылсярысь, наукалы сӥзем фестиваль усьтӥськиз Йӧскалык лыдӟиськонниын. Радызъя таез адӟытонын. Огдышем ӟеч сямъя наукалы сӥзем фестивале выль ужъёсынызы, тодослыко изданиосын, дышетон пособиосын тодматӥзы историяя, кылъя но литературая удмурт институтысь тодосчиос. Филология наукаосъя докторлэн Татьяна Владыкиналэн котырес лыдпусэзлы сӥзьыса дышетскисьёсыз «Ми ум вераське, лулсюлэм вера» монография поттӥзы. Отчы учёнойлэн 40 ар ӵоже ужам емышъёсыз, экспедицие ветлэм материалъёсыз люкамын. Калыкысь гожтэмын, калыке ик мед берытскозы. Соин ик самой бадӟым люкетэз — со именно экспедиционный материалъёс. Вот, значит, мар тунсыкоез та книгаын: татын QR-кодъёсыз но вань, и соос, значит, кинлэн мылкыдыз вань, соосты быгатоз кылзӥськыны, тани кырӟанъёс ке, шуом, гожтэмын, гожтэмын, соос пыртэмын. Со, то есть ачиз материал чузъяське. Книга борды картаос ватсамын, адӟыны луэ, кыӵе интыосысь материалъёс люкамын вал. Нош мукетыз тодосчи Леонид Ившин 3 ар ӵоже эскериз, кызьы 18-тӥ даурысен кутскыса удмурт письменностьлэн кылтӥрлыкез воштӥськиз. Ас ужаз учёной 88 удмурт кылъёсты эскериз. Одӥг кылэз ик эскерыса, пӧртэм филологической проблемаосты учкыны луэ. Нырысь ик удмурт кыллэсь историзэ, удмурт гожъяськетлэсь историзэ, синтаксислэсь историзэ. И собере ещё сётӥсько на мон пумаз, если вань ке сыӵе сведениос, кыллэн историез, не историез, а пӧрмемез. Кытысь со. Вань та ужъёс тунсыко луозы дышетӥсьёслы но дышетскисьёслы, студентъёслы, кин фольклорен, удмурт кылэн тунсыкъяське. Книгаос Йӧскалык лыдӟиськоннилэн фондаз пыртэмын ни. Татьяна Степанова, Алексей Крылов, «Иворъёс».